Mandi fruts! O soi ca cun Max e Leo. O sin a Udin e o larìn a visitâ i museus civics di cheste citât. O fevelarìn di art e o fasarìn un tic di esercizi cul inglês. Mandi Max e mandi Leo. Hello Daria. Mandi Daria! Ce nus covential par jentrâ tal museu? A ticket? Un biliet! Anìn te bilietarie! Benon, sino pronts? Let's go to the art museum! Chest cuadri al è maraveôs e antîc. Wow, this painting is wonderful and old. Ce viodêso? I see an angel! I see a baby! Sì, e je vere, fruts. Al è un frutin cul so agnul custodi. E ca ce viodêso? Un disen! A drawing! Sigûr. Al è il disen di une vile di Udin fate cu la chine, che e je une cualitât di ingjustri. Al è perfet! It's perfect! A mi mi plasarès disegnâ cussì. Magari une volte, Leo. Cheste e je une sculture. It's a sculpture! Ce viodêso? I see I see a face! A strange face! E je vere. E je une muse strambe. It's a wood sculpture! It's a wood mask! E je vere, cheste e je une mascare di len. E ca ce viodêso? I see people and horses. I see a beautiful palace. E je vere, cheste e je Place Contarena a Udin. Tal finî dal 1700 cun personis, cjavai e cuntun palaç maraveôs. Wow! Cheste cumò si clame Place Libertât. O ai une idee! Anìn a cjase e fasìn une opare dute nestre! Great idea! Jo o fasarai un cuadri cuntun paisaç! A landscape! Jo o pensi che o fasarai une mascare di len! E a voaltris fruts? Cuale opare us plasaressial fâ?